Godmorgen. Kiisami makippunga, sininneqanngilanga, kaffiguttalersunga, soormitaavaana inuutillunga kaffimut. Mamarinikuunngisaannavikkaluarpara. Naluara sooq ilingersuartaleri, kaffiinnaq suli imersinnaanngilara. Kaffiinnaq naluara imersinnaanerlugu, kaffi naamaannarnissaaluunniit pisariaqartittaappara, kaffisunnialaa immaqa, aatanniittarallarama kaffisunnialaa naamasarnikorujussuakka ullaakkut. Taava suli maqaasisaringa. Taava massakkut Pascuccimukalerpunga kaffitortariaqarama. Taava eqqarsarpunga uteruma, qaammammi atugarinerpaasakka Get Ready With Me piareersaqatiginnga, videoliariniarlugu sorujuunngikkaluarpoq. Nalusarakku suut nuannarineqarnersoq, kisianni ullumikkut vloggissuunga arlaannik oqaaseqarusukkussi. Usi, postboksitaarama nutaamik, allaffigerusukkussinga, eqqarsarpunga postkortiliarinikuusanni imaattoq. Una. Taamaattumik akisaqattaarusullusi, allaffigisinnaavassinga. Taava M. Dalager, postboks 5160, 3905 Nuussuaq. Tassa allakkussi akiniarsariumaarpassi, iluatsissappat, allattoqassappat, ilimagivallaanngikkaluarpara, kisianni tassami suna tamarmi massakkut elektroniskimik, ilaa, Facebookimi allariaannaavusi, akeriaannaavusi, taava kisianni immaqa oqaluttuassaqarussi nuannersumik misiginikuusassinnik arlaannik, allaffigerusukkussinga. Arlaannik tunissummi takorluugaqanngilanga, allaffigitiinnarusuppunga. Kikkuunersusi ilikkarusukkakku aamma kamera naapittalerassi, kamera soorlu massakkut isigivara, kisianni uanga takorloortarpara ilissi isigalusi. Immaqa kameraluunniit isigalugu eqqaamarpiarneq ajorpara, kingusinnerup eqqarsaatigaa kamera qiviarpara. Nå, Pascuccimukalaariarta. Kaffi soorunami ajortoq. Frappuccino Confuso una massakkut pissavara, taavalu frøsnapper. Qanoq ussissuarput, aatsaavissuaq ussileruna. Assa espresso taava ersarinneruvoq. Alugilerpaa qaamanersuup tungaani imaattorli startuinnaavimma, assa mama. Biilerlunga majuarama taakku suli kusanartorujussuupput. Usserniarisiuk. Usi Pascuccimi immiusseqqusaanersoq nalunngilisiuk, kikkut piginnittuuppat. Qanoq aperisarpat? Nalunngikku vloggertalerlaajugama immaqa taama oqaannaraanni. Nalunartarami. Aammalu kisimiilluni imannak kamera qummut, imannak imminut saatsillugu, ilaa. Suli taanna kanngugisarakku inuit isigisorujussuanngussagami. Taamaammat. Taamaallunga sapiisertaleruma, aperisaleruma illoqarfimmi, pisiniarfinni, neriniartarfinni sukujunni ilagisalerumaarpassi. Nerilaariarlunga. Perlerpunga. Hej. Uffa qammersa. Immaqa vloggerunnaallarama ippassaanikkunni sininneqannginnama, paatsiveqarnangalu. Taava massakkut nangeqqippara utoqqatserpunga. Ajornaqaaq kaffigunneq, ajorut, ajornaq qanoq? Paasisinnaanngivippara. Massakkut maaniittunga cremeeriartorlunga It's Judy time isiginnaaringa. And it's like the most annoying thing. Turuttu pikkorikkussi isiginnaartarusukkussigit erniliivippoq, sapaatip akunnera ajunnginnaavoq marluliaq apuunnissaanut. Unnuup ilaa ingerlateqqissuara una piareersalaariarlunga. Hej. Ilaa, vloggernerugaarama aamma puigortaaginnavillunga, qanoq qatsutsigaasiuk. Hej, imaaliussuugut, imaaliussuugut, kisianni susoqaqqissanani. Massakkut videolioqqammerpunga, qaammammut februaarimi nuannarinerpaasakka eqqartorlugit, eqqarsartunga Princess Tag ingerlikkusullugu, qanoq igissanerpisiuk, akisuut pinnersaatit iluarisakka, nuannarisakka pisiareqqikkusuttakkakka eqqartorlugit tassani, taava ilissi aamma ilikkakannerussagassiuk akisuut suut iluarpat imaluunniit suut uanga iluaraakka, imaassinnaasoq ilissi iluarigisorujussuugit soorunami tamarmik eqqartortakkakka taamaattarput inuit tamatta assigiinnginnatta, kisianni qanoq igissuisiuk eqqarsaatigeqqajaaqqaarama, immaqalu eqqarsaatigiinnarnammi immiukkukku. Massakkut video killupallannialerpara immaqa taamaaliunngikkumaasi puigortaaginnalissuara. Massakkut takoqqiliivippugut killulaariarlugu imaassinnaasoq. Nueqqilaartunga aasinaas imaassinnaasoq. Vloggerneq puigortartoq. Aana. Aatsaat taanna vloggerneq nalutigisorsuusi. Massakkut pizzasinialaalerpunga. Pizzagullunga. Qajartuartarpunga. Taamanilu meeraallutali qajartuartarpunga. Nassigivattaaq. Minisimasoq. Sipiinngilaq kisianni. Kissassaqajasaa. Qajartaanngilluinnarpoq. Uangalu. Uangalu. Tassa umiarsuara. Ilaavigigami. Pizza, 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 pizza. Mamattu. Aamma ping. Yum, yum. Nerisassara mamaruna. Aamma spaghetti napoli. Una nummer 22. Qanormaa Cecilia? Mamaraluanna. Ima pizzatortorsuunnginnatta. Utoqqatserpunga qakkorsui oqalukkami, kisianni sarnaarivoq. Koinaan ajorluta ikumatillatuarippoq. Pizzatortuuneq ajorluni nalinginnaasumik. Usseqqaarnikuusakka taakkua aataat mamaat nalunngilakka. Taava massakkut suut tamaat qatsuteqqaasakka ingaassaaleqivungaluunniit suut tamaat qatsuteqqangaarakku. Alla misilerartaagu sunaaffa mamartorujussuuvoq allaanerit aamma. Mamakkuloqaaq. Arlaannik nerisassat mamartunik nalunngisaqarusi allaffiginiarisiuk siunnersuutini sumi suut mamarpat qanuttut qaqugukku pisigutta asuki. Arlaannik nerisassat mamartut allaffiginiariga. Nå. Qujanaq. Suli uploadererujoorpunga februarimi nuannarinerpaasakka pillugit. Taava taakku naammassilaariarlugit uterfigeqqissuassi. Naa, alutornaq erinarsorpaluttut. Allaanngilaq kalaallisut erinarsorpaluttut. Niaqulaala. Nunarsuarmilu sumiluunniit inuugaluarutta meeqqanik perorsaaneq sumiluunniit soorunami atuuppoq. Nuannaraluaat. Perorsaanerlu maanna naggasiutigigatta. Mamalaartussai. Illinnalaartussai. Eva. Ima Pink Lady-nik ipiliuteqarpoq. Illinukku. Blåbær. Soqaranis. Kikkut imaattuuteqarpat? Mamarpat? Pisiniarama illinnut nutaajusinnaasut TikTokkit jordbærisuunniittut pisiarivakka. Taavalu sanngiiffiga. Fjernsyni sinaria attaveeruttartoq. Aamma ilissi taamaarrattarpa Nuuk TV-mi. Imaassinnaagama uannguinnaat kisianni fjernsyneqaratta marluk, aappaa ajortikkaanga aamma aappaa ajortittarpoq. Nå, uku tamussillattaariarlunga innalerpunga, naluara qaqugu vloggeqqissanerlugu imassaaleqitittarikka pikkunaakkunartarnermik naluara. Isumasut annisulaarniarusigit pisariaqannginnami. Qujanaq isiginnaaravit, sinilluassamaarisi, ulloq atorluassamaarisi, naluara qaqugukku isiginnaarnersi. Nuannarisarussigit, abonnererniarisi, qujanaq isiginnaaravit, bye.